وە نام خودای بەخشەندەی و میهرەبان. برا خاسەیل، ئەندامەیل و هیزدارەیل خەباتکەر حەرەکەگەمان، رووڵەیل ماد و کاسی، برایەیل و خوەشکەیل کورد فەیلی لە نام و دەر وڵات، ئاوارەیل خاک و وڵات، رووڵەیل کورد و کوردستان، کوردەیل فەیلی هەی لە کەلار و کفری و خانەقین و شەهرەبان و مندلی و بەدرە و زرباتیە و جەسان، تا وە حەی و عەلی شەرجی و عەلی الغەربی و شێخ سەعد و ئلکمێت. ئیمە ئمڕوو وە نام سەرکردایەتی شوورشگیری حەرەکەگەمان، حەرەکەی موسەڵمانەیل کورد فەیلی، لەی رووژە تاریخیە، لێرە و لەی جایە، لە ناو دڵ خاک وڵاتمان، لە شان برایەیل، لە سەرزەمین ئازادی و دیموکراسی، وە خوەشحاڵی فریە ئەراتان ئاشکرا کەیمن ک ئیمە وە گشتی سەربەرزی و سەرەفرازی پەیمانێ بتەو، تەحالفیکی قایم و برایانە نایمن وەل برایەیلمان لە حزب یەکەتی نیشتیمانی کوردستان خەباتکەر. ئی تەحالفە لە هامشوو چەن رووژەی ئیمە وەل برایەیل لە یەکەتی نیشتیمانی کوردستان نییە. ئی تەحالفە نەتیجەی هاوکاری هەمیشەگی برایەیل یەکەتی وەل حەرەکەگەمانە و پشتیبانی گەرم و هەمیشەگیان لە قەزیەی فەیلیە ک وە نام بەشی فریە موهمی لە قەزیەی کوردی دناسینە و ناسنە. تەحالف ئیمە وەل برایەیل یەکەتی تەحالفیگە برایانە و بەرپایەی ئحترام وە یەکترەک، تەحالفیگە بتەو بەرپایەی خزمەت وە قەزیەی کورد وە گشتی و قەزیەی کورد فەیلی وە جووری تایبەت. تەحالفیگە ئەرای دەڵکداین وە مەسەلەی فەیلیەیل ک بتوانیمن هەرچی بیشتر و بیشتر، زیتر و تونتر وەرەو نوا و نواتر بوەریمنێ. برایەیل، ئیمە ئی مزگانیە وەتان دیمن وە دڵی پڕ لە ئومید، وە دڵیکی قایم ک زانیمن وە ئشنە تەحالفی برایانە خسوسیات خوەمان لە دەس نیەیمن و تویەنیمن وە ئامانج پاکمان برەسیمن و خزمەت وە خوەمان و وڵاتمان و مللەت کوردمان ئەنجام بیمن. هووزەیل، قەومەیل لە هەر جایگی هەسن، حەرەکەی ئیمە، جوولانن ئیمە ئەوە نزیکە وە 10 ساڵە لە ری خزمەت وە کورد فەیلی ک وەڕاستی بایس نامیان بنریەێ وە ستەمدیدەیل قەڕن 20م، ستەمدیدەیلی ک لە نیمەرووژیکی رووشن و لە نوای چەم و گووش گشت جیهان، هەزاران هەزاریان وە بەن خسریان، وە خارەت و ئاوارە و دەروەدەر کریان، بیە ک گوناهی بیاشتن. بەڵی، ئی کارە لە زەمان پیشڕەفت، لە قەڕن ئایمگەری و ئنسانیەت وە سەر کوردە فەیلیەیل هات، ک لە وەراوەر ئی هەمە ستەمە و جوورە ک وە حەقیان کریا، هیچ دەنگی نەهاتەو بان ئەرەی پشتیبانی لەلیان. برایەیل، حەرەکەی ئیمە ئەوە 10 ساڵە ئازگار لە نوای سەختی فریە و ناهنجاری و ناهەمواری ک وەری وەریمان هات وە سەربەرزی وسیایمن و تویەنستیمن وە گشت زووری و تەوانیکی داشتیمن ئەرەی ناسانین قەزیەی خوەمان، قەزیەی کورد فەیلی وە گشت مەردوم تەقەلای گەپی بکەیمن. ک وە سوپاس خودا لەی ریە واجب خوەمان وە خاسی فریە ئەنجام دایمن. و هەوجوورە تیەنستیمن دەنگ خوەمان ک دەنگ گشت کوردە فەیلیەیلەس وە هەمە جا برەسنیمن ک ئمڕوو وە شوکر خودا لە ساحەی عراقی و کوردستانی کەس نییە ک نەزانی ک کورد فەیلی کیە و قەزیەگەی چەس. و هەوجوورە هەم حەرەکەی ئیمە تیەنستگە وە ئەندامەیل و کەوادرەیلی ک پاک و ئازا و فەداکەر و همەت بڵین ک وە بیر و باور حەرەکەگەمان ئیمان تەواو دیرن، یەی شوورش فەرهەنگی گەپی بکەن لە ناو کوردە فەیلیەیل ئەرەی ناسینیان وە تاریخ خوەیان و سەرزەمینیان و زینگ کردن دووارە گیان کوردایەتی لە ناویان. ک ئیمە ئی کارە لە نام حەرەکەگەمان وە واجبی موقەدەس وە مل خوەمان زانیمنە هەر لە رووژ ئەوەڵ و ئنشاڵڵا ئدامەی دیمن تا رووژی کی تکەی خوینی لە لەشمان مینی. کوردە فەیلیەیل لە نام و دەر وڵات، حەرەکەی ئیمە لە ئاخرین کونفرانسی کی داشت ک سیاسەت ئمرووژی و ئایندەیی ئەرەی خوەی نا، سیاسەتیکی تەکیەکەر وە مل راستی و تەفاهم و ئنفتاح، وە تایبەت وەل کەسەیلی کی وە قەزیەی ئیمە نزیکترن و ئهتمام فریە وەی دین. و هەوجوورە برایەیل خوەمان لە سەرکردایەتی شوورشگیر حەرەکەگەمان قەراراتی دەرکردن ک بەشی لەو قەراراتە یەسە ک تەلاش بکریەێ ئەرەی نزیک کردن شەریحەی کورد فەیلی لە شەرایح تر مللەت کورد و نزیک کردن حەرەکەگەمان لە گشتی ئەحزابەیل کوردی ک دەس بنیمن وە نام دەسیان ئەرەی خزمەت وە قەزیەگەمان و ئشنە هەم قەرارێ پشتیبانی حەرەکەگەمان وە گشتی تەوانی ک دیری لە پەرلەمان و حکوومەت هەریم کوردستان و ئەنجام داین گشتی قەراراتی ک لە هەردوکیان دەر بکریەێگ. برا خاسەیل، قەراراتی تر هەم بین ک موهمترینیان ئەوەسە ک حەرەکەی ئیمە تەقەلا و تەلاشی خوەی وەکار بیاری ئەرەی یەکگرتن گشتی هیزەیل کورد فەیلی وە نام یەک تەنزیم تا بتویەنن خزمەتی خاستری و بشتری وە قەزیەی گشتمان، قەزیەی فەیلی بکەیمن. ک من لێرەو وە نام سەرکردایەتی شوورشگیر حەرەکەگەمان، حەرەکەی موسەڵمانەیل کورد فەیلی، دەعوەت لە گشت کوردەیل فەیلی کەم، چ ئەوانەی کی وە نام تەنزیم کار کەن و چ ئەوانەی کی موستەقل هەسن ک بیان یەک بگریمن و دەس بنیمن وە نام دەس یەکترەکی ئەرەی خزمەت کردن وە مللەتەگەمان. لە ئاخرا موبارەک کەم ئی تەحالفە قایمە وە هەردولا. زینگ بوو و زینگ بمینی تەحالفی ئیمە و یەکەتی و رووژ وە رووژ هەر بتەو بتەوتر بکریەێگ، زینگ بوو و زینگ بمینی خەبات مللەت کوردمان، سەربەرزی و سەرەفرازی و نەمری ئەرەی شەهیدان ریگای کورد و کوردستان، بژی پیشمەرگەی قەهرەمان، بژی کورد و کوردستان.